Êm ꞌcọ ꞌpá hỉn ꞌpá sia ꞌmá, ꞌsịn ꞌcọ đu tảu đen ꞌhọt đen há, ꞌvạy ꞌván ꞌchăn sú, ꞌhạy ꞌcọ chắng ꞌmá khửn chắng nẳng ꞌhướn. ꞌHọt ꞌlớn thơng đảo đu tảu ꞌcọ đu báu phá, ꞌsịn mốt sia mó, sia ta sia nai. Đu tảu ꞌcọ ꞌmí chén đảo khảu chếp ꞌmá, sỏng ꞌnhó. Há sốp há ꞌcọ pên ủng pên êm, pên thảu pên nai. ꞌMắn tủm ꞌmá téng pang phún pang sia đu tảu ú đơi. Đu tảu ꞌhướn đảo đơi thơng khảu hảư. Tơ khăn ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn, đi ca ni ꞌmá nả mả ca ni ꞌmá nửa, phi ꞌmướng tẳng ꞌmướng đôm nhá ꞌsốn, ꞌcốn ꞌmướng piếng chắng cang nhá ꞌpẹn ꞌnớ nả êm ꞌnớ. ꞌQuám ꞌmá ꞌpá dam êm, ꞌpá dam ꞌquám ꞌcớt, so o tăng, pên ꞌmen phóng nong ꞌmen tăng, pên nhá cham nhá khỏng đó. Sim ꞌmá té sim, chắng phải chả sửa ngó khó, mẹ, đi đeo bái, kéo mô ma hả bláy. Hả ꞌMá chén, chén ô ꞌmá. Hảư ꞌpéng, bố bia ꞌváng cám ꞌmá, cáo tam, bố chuông kể khay tháy tháng sia hả. Đu ꞌmá, bố ꞌmí ꞌquám ưn ꞌsứa, cử sổ cắm ưn êm đơi đơi. Hảư khăn siêng saư mẳn ưn, pên đăng mẳn sau kén đăng hung sau saư hả. Chắng bón bố đu ꞌmí ꞌtáng, ưn khay đăng ưn đơi êm đơi. ꞌCắm hảư ꞌcắm hẳn ꞌmá tảu. Chảu, ꞌchí hẳn. Tưng nủng, tưng nú, ꞌpá dam, tưng nụ, tưng đán, tưng ꞌnọng, tưng nung, pả đu ꞌhướn đảo, pả cảo, pả khăn. Mai, êm. Sa táng cáy, cáy táng bản, cáy cuông sỏng, ꞌnọng hỏng ti cuông ꞌhướn, pả cảo, pả khăn, ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn đó. ꞌQuám dam. Tưng đa, pú đa ta nai. Hỏng phá ꞌnọng sam hảư táng ꞌquám nả. Hẳn lom ꞌquám ꞌmá ꞌpá dam. Mốt mo, mốt ưởi, mốt í, mốt êm. Hảư ꞌpéng au căn pút nả ꞌviạk ꞌváng cám ꞌmá. ꞌMá tủm ꞌmá téng, pang phún pang ꞌsuông. ꞌToi đu ꞌtoi tảu. ꞌNọng ꞌnung đu lan ꞌmá đa cử. Không ꞌmí săng hẳn ꞌsứa đa khảu ꞌchúc ꞌmướng hảư. Êm mốt ké ꞌva mốt ưởi mốt í mốt êm. Hảư khăn siêng saư. Chếp ꞌnhá đảy sảy ꞌnhá thơng pên nắc pên sau hảư. ꞌNọng hảư ꞌnung đu lan ꞌmí ꞌtáng ꞌpơng cay đa ính báu sú báu tún ꞌnớ mốt. Êm ꞌnớ ké ꞌva ưởi í. ꞌChu ꞌcốn ꞌnớ. Au chén ꞌnặm ꞌmá au phủ ꞌmá ới ꞌmí. Mai ông Tơi ơi. Ông Tơi ơi, ꞌmá au chén ꞌnặm ꞌcọ ꞌnị mai. Mai nả khảu ꞌcốn ké. ꞌMá ꞌcốn ké ꞌnặm. Êm hảư êm mốt đi mai. ꞌQuám dam. Êm tảu đó. Dọn hẳn, dọn ꞌquám ꞌmá ꞌpá dam đó. Khăn đu đu ꞌnớ. Êm ꞌnớ, khắp mả khắp ꞌnớ. Ăn ế ꞌnớ. Hảư hẳn êm ꞌnớ, hảư hẳn êm ꞌnớ. Săng săng ꞌnớ. Tủm ꞌmá téng. Bắn phóng phóng. Nét phóng ꞌnọi, hả ꞌnọng, hả ꞌnọng nả. Nét bả pên ꞌlung. Bổ da ꞌnớ, hảư khăn ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ. Khắp mả khắp bươn êm. Hảư hẳn. Khăn ꞌnọng ꞌnớ. Khăn êm ꞌnớ. Khắp mả khắp bươn êm ꞌnớ. Chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ới khay khỏi đó cử chếp cử bớt sảy, bớt sảy bớt nảo. Khắp ꞌmá đa hảư ꞌchăn, ꞌpi ꞌnọng ới ꞌsịn cử ꞌtoi ꞌdương ꞌmo ꞌto ók đa cử ꞌhế. Nắc phún khó khảu é. ꞌSịn cử ꞌmí khảu ꞌmí khuôn. É ꞌmá ꞌsịn khỏi cử kiém đảy nuối sáy cáy ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá ꞌnị nả. ꞌSịn ꞌnớ cử ꞌchá au êm khỏi êm ók khỏi ꞌmá tam hảư ꞌpi ꞌnọng ới ꞌsịn ꞌnớ. Khỏn nả ꞌchái căm ꞌmá ꞌló cử ꞌchí ꞌhiê khuôn lông. É ꞌló kéng ꞌva ꞌchí sú khuôn. ꞌSịn ꞌnớ khay đó khỏi cử êm ók khỏi đa cử thảu ké ꞌto ꞌnị đó cử 70 lai pi đó ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌnớ cai cử ꞌchí thảu ꞌchí ké sia ꞌsịn khay khỏi cử ꞌchí quay hình au êm khỏi ꞌvạy kỷ niệm. ꞌToi ꞌquám phún ꞌquám tam ꞌpi ꞌnọng ới êm cử khắp mốt pay mốt ꞌlao, mốt nháư ꞌlao luông ꞌcọ ꞌva pay. Lai 10 lai 20 pi đa ꞌcọ êm ꞌmá té. Pay khắp mốt khắp ꞌpát nả. ꞌSịn ꞌnớ khay khỏi đa ꞌchí quay au ꞌvạy êm tam phún khó khảu. Khỏi đa ꞌchá au ꞌvạy ép ꞌnăm khó khỏi ꞌtoi êm khỏi é. ꞌLó kéng ꞌva tang au ꞌvạy. ꞌMự ứn êm thảu ké pay đó ꞌcọ ꞌchá hả ꞌvạy đé hún đé ꞌngáu êm thảu é. ꞌSịn ꞌpi ꞌnọng ới ꞌsịn ꞌnớ, khỏi ꞌchí quay té êm khảu tam. Chảu té cốc tảu ꞌhọt nả lả sút ꞌmắn. ꞌSịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng chắng quay ăn tỏn phăng góp ý ủng hộ, bình luận ꞌmá hảư khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌCọ ꞌnặn ꞌtứ ꞌva đé cử bứt chứ ꞌhế hủ ꞌhế ꞌsiếng ꞌsứa ꞌpi ꞌsứa ꞌnọng. ꞌCọ đảy cử so phép ꞌtếng lai mốt mo, bản lắc ꞌmướng cay. ꞌMí ăn đé cử êm khỏi hủ đé ꞌpi ꞌnọng cử báu hủ. ꞌMí ăn đé ꞌpi ꞌnọng cử hủ. Khắp ꞌmá êm khỏi cử báu hủ. ꞌSịn ꞌmắn mốt lai hák mốt ꞌnặn. Ăn ꞌnặn ꞌquám ꞌchiến sa ꞌva ꞌhế cảu mốt ꞌvắn no cảu mo. Báu mết ꞌsịn ꞌnị. Ăn ꞌquám ꞌtám ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ lák ꞌcọ ꞌkhán é. Lỏ ꞌếm ꞌnớ ꞌmắn báu ꞌhụ sắc tô siển tô sư, báu ép ꞌtoi sư ꞌtoi san hăng ꞌsịn, ꞌtứ ꞌva ꞌmắn ꞌna ꞌtoi hua chaư thôi ꞌtoi ăn ꞌvái ꞌmôn ꞌvái ꞌmôn ꞌsịn ꞌchiến té ꞌtạu té lai ꞌmá ꞌhới ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ơi, ꞌsịn ꞌnớ ꞌếm ꞌnớ ꞌcọ khảu ꞌtám ꞌmá ꞌcọ chắng ꞌcoi khắp ꞌmá khắp ꞌpương. Ừ, hảư khăn ꞌnớ ꞌlụk ꞌnớ, khăn ꞌnớ ꞌlụk ꞌnớ. Ăn dươn. ꞌChua ꞌchắng ꞌquám ꞌcọ ꞌnớ. ꞌChuang siên phón ꞌmá ꞌnặm ꞌmá pang ꞌcọ hả ꞌếm. ꞌMá ꞌhôn ꞌlươn chắng dảo. ꞌHôn ꞌnị ꞌhôn, ꞌhôn au ꞌmá ꞌnhé sáư ꞌnhé sáư. ꞌMá khửn. Lỏ au ꞌvạy. Khửn phón ꞌnặn ꞌnớ ꞌna. Au ꞌvạy song khéo. ꞌTám ꞌnớ ꞌếm ꞌnớ hẳn. Sửa pá khao cháo pá khính sầu đây sửa song nang sính cá tay cá nỉ đây. Khay ꞌnị sửa so kê mê ꞌhướn sửa khắm bang nang chăn nang sau. Đồ nhính tốc táng đảo nhính sao tốc táng bản nỉ ê mạ pên pơ tốc táng đẳm táng sinh ꞌhướn phủa. Khay ꞌnị ꞌna đẳm ơi. Nô đi dắng ba hiệp pên hiệp pa đua non pên hai. Dù là hát chăng tô nắc phải lắc hia chăng tô nưới tàu qua là đang nưới tìm nưới tìm nưới chăn pa nưới suốt pa chăn khăn. Đồ phua ưn qua bàn chăn tô kinh khẩu bầu ê chở cứng non cứng bầu ê chở pa chở bầu để năng pên hú nó nà năng ta non này tắc tay chứ bên tay. Chào sửa kéng đèng nang đi nê. Bá chắc phi sang đít mơ, bá chắc pết sang say, bá chắc may mơ nhờ đờ tập đờ tình mơ. Khay ꞌnị nê nó, chào sửa kéng đèng nang, sau dòm chếp dư, dòm báu đảy, dòm say, dòm bố pin. Tô địch sau nhăng dản tô thôi, phó nói dản tô tài đê, dản tô đôm bên lai, dản tô tài khen lắm. Khay sau ꞌcọ tiếng đô cùn đô ló quan ꞌmướng cô hào tiếng các tao chầu nhớ mô nản tiếng cùn quan po tay pay sỉnh pay nhớ đô điện trắng đen hà đô ná chầu trắng đen sú háo đê tao ơi. Chầu sửa kéng đèng nang đi hó pu đèn bán quan chầu sửa phả đèn má bán đậm đáp cùn ꞌmướng háo đê mỏ đuông tẳng cang che mọc che tẳng cang chiếng háo má đi đó. Khay ꞌnị ꞌna nó áp năm ya bó cải sia phi sau đê pắt bi đâu bó cải sia đậm. Năng mi téng to đậm sinh cá tay cá sau mơ. Năng mi lê cốc táng ya ba mi phuôn quảng ꞌhướn sau ba mi đậm mi sinh đậm ơi. Năng mi đậm ꞌhướn hô ꞌhướn đi tê na phi ꞌhướn hô ꞌhướn ya ơ đê đậm ơ mẹ dươn chiều cô mô đậm cô ya ô nưa chầu nưa chăm chính đê đậm ơi. Ăn đi đi đảo quán mướn chi má so cáo mượn mi ꞌhướn ơ. Quan ꞌmướng chi má so cáo trả ꞌquám ꞌmau đê khé thổi pưa mi ꞌquám đê đậm ơi. Khay ꞌnị so ꞌmưa kéng so má sia cón đê đậm ơi, so lễ ua téng nang so đài sia cón đê đậm á nó. So tô phả téng hua nhá báp săng đê đậm đê. Cô cháu đậm mỏ quần mướn trắng má đê đậm ơi. Cô chắc xính quan ꞌmướng trắng tàu đê đậm á. Khay ꞌnị đê đậm ơi, mỏ hô chăng má so đón đang sia cón đê mỏ chăng đi chi má so đón dạo đón ꞌhướn đê nưa chi đón té ꞌhướn má đang đón té táng má tù. Khay ꞌnị ꞌna đậm ơi nó. Ăn đi nê đậm ơi. Đón đi chắng chi bày đón đảy chắng chi nhá đê nê đậm đơ. ꞌHướn hô ꞌhướn đi phi ꞌhướn hô ꞌhướn ya ơ mày đường chiều cốm hô đậm pu ya ô nưa chào nưa chăm chính tê ꞌna đậm ơi. So đê ua téng nang so lai cón đi so tô pha téng hua nhá báp so ê hắc khỏi săng hắc eng đê nưa peng khỏi săng peng cong đậm ơi. Săng nặc cong đuông mê peng ꞌmướng đê nưa đậm á khỏi đi na. Hây ꞌnị ꞌnị báu ế đôm chắng đen ꞌmứa ꞌpơng ꞌphé ꞌnáo ꞌnị lăm ꞌnị báu ế tai đen ꞌnáng sau chắng đen ꞌmá ꞌpơng chang ꞌpơng ꞌmá ꞌpơng ꞌluống ꞌna tô cả ꞌpơng chang ꞌmá chảu nháư ꞌmôn hẳn ꞌnị lo. Au ꞌva ꞌchí so ꞌcốn ꞌtạu đup sia ꞌcốn pốc ꞌtạu au tứn ꞌcốn ꞌnớ. ꞌMôn ꞌnị ꞌtạu ꞌcọ bản phủ luông tứn ꞌnớ, ꞌtạu ꞌcọ ꞌmướng phủ nháư tứn ꞌnớ, ꞌtạu đu cun đu lô ꞌcọ pông ꞌtạu ꞌkhí ꞌvong căn chăm hua ꞌmướng ơi, lăm pá khao ới sa pá khính đăm song năn sính ꞌtạu ló ngơn. Khay ꞌnị ꞌtạu đăm dảo so mướn, ꞌtạu đăm mướn so kén pú đăm pú quan ương khốc phôm ꞌmí đu hảư khốc cảu ꞌmí đu cun đu lô ꞌnị. Khay ꞌnị lai đu điêng lai hao lai ꞌtạu lai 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 đu ꞌná lai su. So ꞌmí hua pú ꞌván quan sau sia pha ꞌván đăm lắp quan ꞌmướng ꞌmá ꞌnị, đăm ꞌmới chắng cun ꞌtạu au đup sia cun chắng pốc ꞌtạu au tứn. Khay ꞌnị ꞌna đaư ơi, tứn ꞌnớ ꞌnọ mốt té ôn té ók ꞌcọ tứn, mốt té ꞌnọi sính ꞌnọ pên ꞌcốn ꞌcọ tứn. ꞌChớ mốt té thảu té nái sai mốt té ú té da ꞌcọ tứn, tứn au sia ꞌnọ ꞌná ꞌnị ꞌnớ tứn khắm ꞌphá khăn khắm đu điêng. Ta ꞌva khay ꞌnị ꞌnị ꞌnọ ꞌva ăn ꞌna ꞌnọ cun đu ló theng thắp bắn nắp ꞌna ꞌnọ cun đu ló theng thuôn ꞌnọ ók kén ꞌnọ páo sau đao ꞌquá sau piêu ỏm inh. Báu đinh ꞌtạu song năn khay tu ꞌkính pi ꞌmướng đang bả ꞌnị. ꞌNa đu ꞌtạu lăng ꞌhứa ꞌteo tang năm ơi. Chắng cun ꞌtạu au đup ꞌmí lo chắng pốc ꞌtạu au tứn, các ꞌtạu au tứn sôn sôn, các cun tứn hao hao, các ꞌtạu tứn mết ꞌchu cun đê ꞌnớ, mốt kin phưng báu đường ꞌcọ tứn, mốt kin hương kin tiên sia phả ꞌcọ tứn. Khay ꞌnị ꞌnị ꞌtạu ơi ꞌnọ. Cun quan tứn tô mết ꞌchu nả ꞌnọ ꞌquá ꞌluống kếp khảu phai ꞌmôn ꞌnọ ꞌcọ, ꞌva các ꞌtạu tứn tô mết ꞌchu cun đọc ꞌquá ꞌmôn hua đen ꞌtứ ꞌtay ꞌcọ tứn. Tứn ꞌquá kếp khảu phai ꞌmôn ꞌnọ ꞌcọ đê ꞌnớ. Phắt au ꞌcọ đê ꞌcọ nắc ꞌnéo đọc ꞌquá, phắt au ꞌnéo đê ꞌnéo nắc ꞌnặn đọc ꞌquá ꞌnọ. ꞌTạu síp ꞌcắm ꞌtếng cảu tứn ꞌnớ, ꞌtạu cảu nón ꞌtếng hua ꞌcọ tứn ꞌphé ꞌnáo dú ôi a. Chảu phả dú ôi ꞌtếng hua, hông ꞌcắm hông mảy ꞌcọ tứn đê ꞌnớ. Cun quan tứn mết ꞌchu phủ ló, ꞌva các ꞌtạu tứn mết ꞌchu cun tứn au sia đu ꞌná, tứn au phá khăn khắm đu điêng. Khay ꞌnị mốt chaư đi phô têng păn cai, chảu bôn chaư hu phô têng păn cai ꞌmướng ơi. Mốt chaư đi ꞌcoi dú hế hua bản đê ꞌnớ, ai chaư hu dú hế hua ꞌmướng. Hế hua bản đaư ꞌnhá hảư mẳn đường ꞌnớ ꞌtạu ꞌnớ, hế hua ꞌmướng ꞌnhá hảư mẳn sau ꞌnhá. Mê cai lăm ꞌnọng khía suôn hom. ꞌNhá hảư mê cai cỏm ꞌnọng khía suôn têng đê ꞌnớ, suôn hom hính đang têng đê ꞌtạu a, suôn têng hính đang đom. ꞌNhá khoang đải khoang ꞌmú, ꞌnhá khoang đải pín pia, ꞌnhá khoang đu ꞌmía nón sảng săng đê ꞌtạu ơi. Khay ꞌnị ꞌna nắm ꞌmá ꞌnọ, nắm ꞌcoi, nắm song nang sính ꞌnọ, té đó ơi, ꞌtạu cốc bản chó luông, ꞌtạu cốc ꞌmướng ꞌcọ nháư. Pên đam ꞌnớ pên đi đê ꞌtạu đê, pên phi đó pên sư đê ꞌnớ. Pên đam ꞌnhá cốt cuông ꞌcọ đê ꞌtạu đê, pên phi đó ꞌpo ꞌtạu ꞌnhá ꞌcọ cuông đin ꞌnhá đảy pên đin cai đảy siêng. Tăm đaư đi ꞌmắn chắng đi phi ꞌva sư chắng sư đê ꞌnớ. ꞌTạu ơi, chắng ꞌcoi kiẻo ꞌtếng a, ꞌcắm hạt tang mù, ꞌcắm pú tang đảu, ꞌcón ꞌnị hạt ꞌcắm cỏm pú chom sang. Khay ꞌnị đảy kin pú tốc tong ꞌpo ꞌtạu ꞌdệt chaư ꞌmá đê ꞌnớ, đảy kin ꞌmá tốc tong ꞌpo ꞌtạu ꞌdệt chaư ꞌván. ꞌCoi chaư ón săng ꞌnăm ꞌtan, ꞌcoi chaư ꞌván săng ꞌnăm phưng, chaư ná sưng săng cáu ꞌmá sươn, ꞌnhá tắc ꞌva pên ꞌnọ. ꞌNhá tó phó chảu sửa chảu siêng săng đê ꞌnọ. Chảu sửa kéng điêng nang sau đi đê ꞌnọ. Sửa sửa thọ ꞌcọ ꞌvắn mê ꞌvắn, sửa a ꞌvắn quan phương quan báo, sửa sửa kê mê ꞌvắn, sửa căn bang nang khiên nang sau. Khay ꞌnị ꞌnị, ꞌlụk ꞌliệng chảu đen hả ꞌmá ꞌnị ꞌtạu ꞌnị, ꞌlụk ꞌná chảu đen sú sau ꞌmí ꞌngớn ꞌcú ꞌmá sáư tin bái ꞌháu ꞌlế, au ꞌngớn cai ꞌmá sáư tin băng. ꞌMí ꞌngớn chắng ꞌmá sáư tin pên ꞌháu ꞌlế, ꞌtạu ꞌlế, ꞌngớn ꞌmặc chắng cón ꞌmướng ꞌnhá đảy pên, ꞌngớn ꞌmặc chắng cón sên, cón ꞌmướng ꞌnhá ꞌnị ꞌnhá ꞌnưới. Chắng đảy ꞌnị ꞌnọ. Ăn cai báu thửng ꞌnhá ꞌmá chốn hả ꞌphạ ꞌnớ, ꞌtạu ơi. Cai báu ꞌmá ꞌnhá sẳn chốn ꞌmá ôn kéng au. Kéng ꞌto tảy ꞌto tăm ꞌmếng mốt ꞌto pốt ꞌmếng đảy ꞌto sên ꞌhính ꞌhọi khổ au đảy ꞌnọi chảu hả ꞌchí hẳn lai ꞌlế, ꞌhướn sa lăng ꞌhính ôn pay, khửn tay lăng ôn khửn. Pay lai ꞌtưa hả ꞌmá ꞌlế, ꞌnớ ca lai ꞌtưa hả ꞌchí mẳn ꞌlế, ꞌnhá tắc ꞌva pên ꞌmo săng ꞌlế, ꞌnhá ꞌtố chảu sửa săng ꞌnọ. Khay ꞌnị ꞌtạu ơi, au. Chắc chắn đới đông ắt ꞌhụ pú cón ꞌnị ꞌmú ꞌhại ꞌháu đông ắt ꞌhụ ꞌnặm ꞌhụ ngựa, ꞌchớ cón ꞌlế pá dú ꞌnặm ꞌnhá sẳn phú ꞌnớ, ngựa dú ꞌhụ ꞌnhá sẳn ók. ꞌChí so ên ꞌluống cai ta cón ꞌnị, so ên ꞌluống ên ꞌná cai nả, ꞌchớ cón phả ên ꞌnua khửn cứ ꞌpúa ꞌnua ꞌnớ ꞌtạu ơi. Ăn bá ꞌná đông kin hô khảu san đé, đông kin pán khảu sôm đé ꞌnớ. ꞌNặn ꞌnị phải pít ꞌtếng ꞌquám đáy, phải páy ꞌtếng ꞌquám bung, hô khảu san pán pú chuông ꞌnáng ꞌmướng Chảu Kẻn ꞌPá Khên ꞌquám đáy, phải páy ꞌquám bung đi lo. ꞌTan ꞌmạy ꞌtạu ơi, ꞌnị ꞌnọ ắt ꞌmí mú đé ꞌnớ, dú ꞌmí thăn đé ꞌnớ, ꞌnhá quay đốn chốn au đé ꞌnớ, đảy kin ăn báu son khong ꞌhứa, báu ꞌlứa khong hom đé. Báu ꞌmí báu, báu ăn à. ꞌChí ꞌmí ơ. Báu ꞌmí báu săng hả ꞌva. Au ꞌmá, ꞌchớ au báu ꞌmí. Khay ꞌnị ꞌná ꞌtạu ơi, ꞌnhá quay đốn ꞌnhá son au ꞌnớ, ꞌmo chắng súp ti đông súp lun ôm đé, ꞌmo chắng đốm ꞌháu đông đốm sông sửa đỏ đé ꞌtạu đé. Chảu sửa kéng ꞌliệng ꞌnáng ꞌnị ꞌnế, ké sửa ꞌmá hảư ꞌmo ꞌmướng ꞌháu bái đé ꞌtạu đé, ꞌmí lai ꞌmá hảư ꞌmo khắm, ꞌmí ta kiẻo ꞌmo pắt ꞌmá đảy, ꞌmí ta khắt ta kin ꞌmo quên. ꞌMo quên đảy ꞌnhó ꞌngai, ꞌnón ꞌngai đảy ꞌnớ, ꞌmo pay đảy dú đên ꞌnón đên ꞌliệng ꞌnáng ơi. ꞌMí lai chết ꞌsứa tai ꞌsứa ꞌhới, đên ꞌsứa sai đé ꞌnớ, sai chếp ꞌhại ꞌmướng ꞌlum ꞌnhá thong săng đon. Ăn ꞌnị ꞌná ꞌnọ, thong sửa ꞌhị ꞌmắn ꞌmí khảu tắp pa đé ꞌnớ, ꞌna căm ꞌhị ꞌmí khảu tắp cáy đé ꞌnớ. Sửa ꞌtếng cốp ꞌtếng cuôn, sửa ꞌtếng ꞌngớn ꞌtếng dảo, sửa ꞌtếng cốp cả dong. ꞌTếng cá sửa ꞌtếng cô ꞌtếng ꞌngớn cả dong, sửa ꞌtếng chủm ꞌtếng mú, ꞌmê đu cuông ꞌngớn ꞌnê, sau ế dưn sau ꞌchí ꞌtếng pán khảu ꞌnị lo. Chảu sửa kéng ꞌliệng ꞌnáng ꞌnị ꞌnế, thảu ế ké ꞌlẹo, chảu sửa kéng ꞌliệng ꞌnáng chắng ꞌchí ꞌtếng pán phun pán sên đé ꞌnớ ꞌtạu ơi. Thong đa. Thên. Ú, ꞌmen ꞌngớn ơi hả, té au phắng ꞌná. Hây ꞌnị ꞌná ꞌnọ ꞌtạu ơi, 30 ꞌhọi ꞌmo ꞌmướng đong ꞌmá bang pi cón đảy, 40 ꞌhọi ꞌmo ꞌmướng đong ꞌmá bang ꞌnáng sửa cón. Bang ꞌtếng phủ ꞌnáng ꞌnăng đong, đong ꞌmá bang ꞌtếng tang ꞌnáng sau ꞌnớ, ꞌmá bang ꞌtếng sat ꞌmá pú, bang ꞌtếng ꞌngú ꞌmá căn ꞌtạu ơi. Đong ꞌmá bang ꞌtếng bang ꞌnặm tảu khăn át ꞌmá pông đé ꞌnớ, bang ꞌtếng phủ pú át, bang ꞌtếng sat pú yăn, bang ꞌtếng chiên cóp ꞌngớn cóp cắm pú quảng pú đưm ꞌnặn đo ꞌtạu ơi. Bang ꞌtếng cá bung khảu ꞌmá ăn puông ꞌnớ, bang ꞌtếng cá thôi khảu bang ăn suát. Bang ꞌtếng hô khảu san pán pú chuông ꞌnáng ꞌmướng Chảu Kẻn ꞌPá Khên ꞌquám đáy, phải páy ꞌquám bung đé ꞌnớ ꞌtạu a. Bang ꞌtếng mốt té ổn té ố khu đé, mốt té ꞌnọi sính ꞌhọp pên ꞌcốn đé ꞌnớ. Bang ꞌtếng ꞌná ꞌnọ, ꞌchí mốt té thảu té ꞌnái, sa mốt té ú té da. Bang ꞌtếng cai quang sỏng ꞌnọng kéng pê quang ꞌngớn ꞌnớ, bang ꞌtếng bang au sửa đô ꞌná sửa cón, bang ꞌtếng ca phá căn cắm đu điang ê đô. Khay ꞌnị ꞌná bang pay tảu đaư ꞌnị au lăn ꞌmá ꞌhóng, bang ꞌmưa ꞌnư au lăn đong căn, bang pay săng au lăn đong bang. Bang pên đin pên đán quan ꞌmướng chắng ꞌvạy, bang pên ꞌmạy pên ꞌto quan ꞌmướng chắng ꞌcứn đảy ꞌnớ, ꞌchớ ꞌcứn ꞌlẹo ꞌháu ꞌcoi ꞌcứn ꞌhới điêu ꞌnặm ꞌchăm khăm ꞌhới ꞌnặm ꞌpo khốn ꞌpọ dô đảy ꞌnớ ꞌtạu ới. Bang ꞌnụ ꞌmướng bang ꞌkí ꞌtẹ báu, chếp khảu phai môn au cô, hí ꞌnụ ꞌmướng hí ꞌtẹ bang ꞌtẹ độc ꞌquá. Phắt au ꞌnặn đảy, phắt au cô đảy cô ꞌnặc ꞌnéo ꞌmá báu đảy, đảy cô. Phắt au điêu đảy điêu ꞌnặc ꞌnặn ăn lai chảu. Ăn lai chảu khơn khắm ơn đéo. Chảu ꞌnạp ꞌnọi song so phắng ꞌquám ꞌnọ ꞌtạu ới. Chon au phủ ꞌcốn ꞌphứa đảy ꞌlứa au phủ chắng chaư phủ ꞌnhớ ꞌmôn ꞌnặn ꞌmái ꞌnị ꞌnị. Pinh luông ꞌháu ꞌcoi ꞌlống téng ꞌchương hang, pinh ca điêu ꞌcoi hang ꞌchương sứk ꞌtiếu ꞌtáng. Ăn ꞌchớ ꞌmá ꞌlẹo quan ꞌmướng ꞌháu ꞌcoi ꞌmá ꞌtáng cột, ꞌchớ ꞌlụt ꞌlẹo ꞌmo ꞌmướng ꞌcoi ꞌlụt ꞌtáng sư. Khổ tôm ꞌdớ ꞌmắn ꞌnọ tong ꞌtới, ꞌcoi phường lai chắng ꞌcoi phường ꞌnặn ꞌtạu a. Ăn ꞌnị phải kít. Hớ? Hế? Bơ, chuốt đi, chuốt sảy, chuốt đi. Chuốt sảy khai đỏ ꞌchớ ăn ꞌtến khảu ꞌtan ꞌlẹo ꞌcoi chuốt ꞌmắn. Phải pít ꞌtến chia ꞌluống ꞌmá đé, phải ꞌhứ đé, phải pay ꞌtến, bơi ꞌtến chia chắng chia ꞌmá, ꞌmá đé, phăn chia ꞌluống chia ꞌlá đô, phăn ꞌhá, phăn chia chắng, phăn ꞌhá, phăn sí ꞌlá song. Chia ꞌluống ꞌmá ꞌnhá khắt cang ꞌphạ, chia chắng ꞌmá ꞌnhá khắt cang ꞌtáng ꞌnớ ꞌtạu ꞌnớ, ꞌcắm ꞌphạ ꞌluống ꞌnhá chăm ꞌcắm ꞌphạ ꞌlá ꞌnhá ꞌhong săng đảy. Quan ꞌháu ꞌlống ꞌsứa quan ꞌnặm ꞌnọi ꞌti ꞌnhá, quan ta ꞌnọi ta ô, ꞌhong ơn ꞌcắm ꞌmắn đô, chắc chắn ôm ꞌva ta ꞌpúa ꞌnua ꞌtạu ới, ta ꞌva ꞌháu ꞌmí bók ꞌva, ꞌva ꞌmướng ꞌnớ ꞌmí mót tang, săng ꞌván ꞌmí chắc chắn ꞌmá môn, ꞌtạu ꞌva ꞌmướng ꞌva hôn, ꞌtạu tốn ꞌván tốn đôm, ꞌtạu ꞌnung sia song ꞌnặp, ꞌtạu khăm ꞌnặp song ꞌcốm. ꞌTạu ôm pí ôm ken báu ꞌnị, ꞌtạu ꞌchí ꞌmá tai ꞌpọ ꞌtiếu ꞌtáng. Hây ꞌnị ꞌnạ ꞌtạu a, ꞌnọ, pên ken quan ꞌháu ꞌmá mết ꞌchu, ꞌnọ, ꞌchu ꞌnạ, báu cắp ꞌtạu ꞌmá mết ꞌchu cốn đảy, ꞌtạu đảy. Báu háng sắc ꞌpo ꞌTáy đảy, báu đảy sắc ꞌpo sả, báu háng ꞌnạ cốn đaư ꞌnị ꞌnớ ꞌtạu ꞌnớ, ꞌmí pắt ꞌnạ sia, sia uối ꞌmá đảy, ꞌmí pay ꞌnạ sia cốn môn ꞌnụ ꞌmá ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌtến ꞌnưa chăm ꞌcột ꞌtạu chắng ꞌngộ ꞌtạu ꞌtẹ đảy, chảu ꞌphạ chăm ꞌlống chăm ꞌcột ꞌtám, ꞌcột chắng ꞌngộ ꞌtám, chảu ꞌmo hắc khong sa ꞌcột ꞌmá ꞌpá ꞌngộ, khong chăm ꞌcột ꞌmá seng dú ꞌnặm hẳn seng pa. Seng dú ꞌná ꞌlứa seng khảu, ꞌtạu ꞌtáng pá ꞌtẹ seng sia, seng dú ꞌlắn ꞌlứa seng bát, seng dú ꞌnưa seng ꞌphạ, seng khó ꞌphạ, seng đin ta ꞌvến ꞌcọ ꞌmá, seng đin seng ꞌnặm báu. Khay ꞌnị cun quan ꞌháu ꞌmá ꞌtộc mết ꞌchu phủ đảy ꞌnớ, ꞌva đu ꞌtạu ꞌmá ꞌtộc mết ꞌchu cốn, môn hua đeng ꞌtứ ꞌTáy, môn ôm ải pá thông, môn pua bôm pua pán cay cả, môn pua ꞌnạ cay nháư ꞌtiếu ꞌtáng. Khay ꞌnị ꞌchí án bôm hảư ꞌtạu đan, án pán hảư ꞌtạu đen sia cốn ꞌnớ, án bôm hảư ꞌtạu đan, án pán hảư ꞌtạu chum ꞌtạu chứ. ꞌPo ꞌtạu chaư cá sóc kin sên, ꞌpo ꞌtạu chaư cá khẻn cá ꞌva kin ꞌnhắng kin ꞌmá, hôn ꞌném ꞌháu ꞌnộp cón ꞌngai, pú đảy ꞌdớ ꞌnộp cón khảu. Ăn báu kin ꞌdớ quan chảu hák pá đảy ꞌnớ, pá ꞌcắm pú ꞌcắm sên báu đảy, ꞌtạu ꞌcoi hên ꞌcoi ép hák kin đảy. Kin ꞌlẹo khỏi ꞌmá pốc sáư tui khăn ꞌlụa đảy, ꞌpọ sáư tui khăn đao, ưới ꞌnáng ꞌlặt ꞌnáng ꞌnị, pí ꞌnáng ꞌTáy ꞌtếng đảy chắng chaư. ꞌTạu í ꞌnặc í ꞌniêng, ꞌtạu siêng đảy siêng đi. Chắng cay dú ꞌmướng so, ꞌtạu chắng ꞌmo dú ꞌmướng đảy, ꞌtạu khắm ꞌmạy pông săn đăm tí hák khuôn. Téng ca ꞌnáng pả ꞌme pá bản, ꞌnáng hản chắng pá phoi. Ổ ꞌnọi ơi ꞌnáng téng ꞌnáng pheng, eng cá ꞌmới phô téng ꞌnáng đom, ôm sôm ꞌnáng dú ꞌhiếng ꞌnáng. ꞌNgắm báu ố ăn đaư ꞌnáng ổ khóa đen tưn ꞌmá đảy, ꞌngắm báu pên ăn đaư ꞌnáng ꞌTáy đen báu. Pha phôn đông ꞌdớ ꞌmắn ꞌtoi ꞌhéng cả, ꞌnặm ꞌmá ꞌdớ ꞌtoi ꞌhéng ꞌháu ꞌdớ ꞌtạu a. Chốc sia ꞌháu ꞌchương căn khả, ăn ꞌnặm ꞌmá ꞌnặm ꞌnhá ꞌdớ ꞌchương căn hẳn. Ăn ꞌquám ꞌnặc ꞌquám ꞌná ꞌchương căn kẻ căn pốt ꞌlế ꞌnớ ꞌtạu ơi. ꞌLống ꞌmá ꞌnăng cốc khả ꞌlụa ꞌmướng kin đau, ꞌlống ꞌmá ꞌnăng cốc cảu khả pin đi đan, ꞌdệt săng điêu quan ꞌmướng ꞌdệt ꞌtẹ, ꞌcọ ꞌlế ꞌlạ tó ꞌmắn báu pên căn. Chang cáu đảy chắng ꞌchí pên sia ꞌlụa ꞌná quan ꞌmướng ꞌháu đi ꞌtạu đi. Chang ꞌphạ đảy ꞌló chắng ꞌchí pên ꞌphạ khăn khắm ꞌlụa điêng. Chảu sia kéng điêng ꞌnáng sau đảy, sia sau ꞌnáng sính cá tê cá ꞌnị ꞌló. Sia so kê mê ꞌhướn ꞌnị ꞌló, sia khắm bang ꞌnáng, ꞌchén ꞌnáng sau. Thái ꞌnị ꞌná ꞌnọ. ꞌTạu ơi, ꞌnọ ꞌtạu sia ꞌnị báu ꞌí chếp ꞌtếng chắng têng ꞌpắn ꞌngai, báu ꞌí tai chắng têng ꞌpắn khảu ꞌmá đảy, ꞌpắn kin ꞌnị ꞌnị lắt ꞌnọi lắt têng cảu ꞌmá ꞌnị ꞌnị, ꞌpắn khảu lắt ꞌnọi lắt têng síp têng ꞌsáo. Ăn bốm hảư ꞌtạu đan, ăn ꞌpắn ꞌtạu kin ꞌtạu chứ đê ꞌnớ, ꞌpắn kin ꞌsáo ꞌhua ꞌmá đê, ꞌpúa ꞌpắn kin ꞌsáo cảu ꞌmá đảy, ꞌpắn khảu ꞌtạu song ꞌphá ꞌmứ ꞌmá đảy. Khong phaư ꞌtứ ꞌmắn ꞌtứ đê ꞌnớ, ꞌmự khả khắm ꞌmắn khắm đê ꞌnớ ꞌtạu ꞌnớ, khong phaư chứ ꞌmắn chăm ꞌmá đê, khong phaư sia sắm ꞌnắm au đảy. Ăn bá sai hỏi thong u ꞌnhá ꞌkhạ, bá ꞌquá hỏi thong đa ꞌnhá đu chắng đê. ꞌMắn ꞌlụt pay ꞌphạ ꞌmứ ꞌpúa ꞌvạy, ꞌmắn ꞌlạy pay ꞌphạ ꞌmứ ꞌpúa au, song ꞌmứ ꞌvạy song ꞌchó hảư đảy ꞌló ꞌtạu ơi. ꞌMo ꞌphắn ꞌvạy ꞌchưa ꞌnị ꞌnhá ꞌmí ꞌchớ đan, ꞌmo ꞌphắn ꞌvạy ꞌchưa ꞌnị ꞌná điêng ꞌnáng ꞌnhá ꞌmí ꞌchớ sia. Khảu ꞌnị khảu điêng chảu ꞌhôm chắng ꞌhọt ꞌtạu ꞌló. Ăn pang ꞌnị pang điêng ꞌnáng chảu ꞌhôm sảy đê ꞌnớ, đê tảy pang ꞌnị chảu sia ꞌnị ꞌmắn dú đi ꞌnón đi đê ꞌnớ, dú đi ꞌtếng cá dảo đê ꞌnớ, dú au ꞌtếng cá ꞌhướn ꞌnớ. Pí ꞌnhá đảy chếp tong sảy đê păn ꞌnọng ꞌnhá chếp pung săng ꞌnớ. Báu đăng đi ꞌsuối ꞌmứ ꞌnhó ꞌchạ, sau đăng ꞌmá đăng dăng ꞌnhó ꞌpắn ꞌmá đê. ꞌPắn kin đi phiến au chắng ꞌmự au tảu, ꞌchương cắp bối ꞌmo báu chắng ꞌmự au ꞌmá đê đê. Thái ꞌnị ꞌná ꞌnọ, khăn chang ꞌpắn cai súc ꞌnị ꞌchí ꞌnhó ꞌmá ꞌlạu phỉ sia cốn, ꞌpắn cai đi ꞌnhó ꞌmá ꞌlạu đăm ꞌló sính đê ꞌnớ đăm ꞌnớ. ꞌNa ꞌnưng kéng ꞌpắn ꞌnưng ꞌnị ꞌná. ꞌPắn cai tủm ꞌí đu, ꞌpắn cai súc ꞌpúa ꞌcứa, ꞌchí ban đê song, đê song ꞌmứa song, ꞌnhó bốm ꞌpắn ꞌmướn ꞌnạ. Ăn ꞌpắn khảu ꞌmá nải ꞌpắn đé ꞌngai ꞌmá ꞌmọp sia cốn, đăm ꞌhướn ụ ꞌhướn đi, phỉ ꞌhướn ụ ꞌhướn dăng ꞌsứ đê. Thái ꞌnị ꞌná đăm ơi, ꞌnhó ꞌmứa ꞌphạ tón tông, cón ꞌnị ꞌnhó ꞌmứa pông tón nả, đê ꞌnớ ꞌhọt ꞌhướn đăm ꞌhọt ꞌhướn pông ꞌpắn. ꞌMứa ꞌmộp ꞌcọ luk phả khiên đi ꞌló, ꞌnhó ꞌmứa ꞌmộp ꞌcọ đen phả khăn phả hống ꞌnớ đăm ơi. Ăn đi ăn ꞌnọ ăn ꞌnọ. ꞌNọ. Đăm ꞌvạy đăm đi sia cốn đau phỉ ꞌvạy phỉ hu phỉ ꞌnhín sia cốn é kin tê đăm ꞌnhá ꞌmáu trước nhàn é sẳn ꞌnớ ꞌnhá ꞌmáu chứ đen kéng nải. ꞌNa ꞌmá đăm ơi, ꞌmá đường chọc cốm hô tê lô, đăm pú da ôn ꞌnhá chảu ꞌnhớ chăm ꞌchính, pú đăm pú quan ꞌpơng quan báo. Ăn ꞌpắn khảu ꞌmứa lai ꞌnhó ꞌpắn đé ꞌngai ꞌmá ꞌmộp đê ꞌnớ, ꞌmộp ꞌlạu chắng ꞌchí ꞌmộp ꞌtếng mủ ꞌmộp pú ꞌmộp ꞌtếng ꞌmá đê ꞌnớ, khong pha ꞌtạu ꞌmướng ꞌlum ꞌmá ꞌmộp ꞌchu ăn đăm ꞌmá, khải ꞌtếng cắp ꞌtếng hiêu ꞌmá ꞌnị ꞌnọ. Sắp chẻo khai chiêng ꞌhướn ꞌmá ꞌnị ꞌnế đăm ơi, cai tô đi ꞌmá ꞌmộp tang chảu, ꞌmú tô thảu tô ké ꞌmá ꞌmộp tang tô tang ꞌchính ꞌnị ꞌnọ. Thái ꞌnị ꞌná đăm ơi, ăn ꞌpắn ꞌnọ đăm ꞌnọ, ꞌpắn phải ꞌnọ ꞌmá dai, ꞌpắn đé ꞌngai ꞌmá ꞌmộp sia cốn ꞌnọ đăm ơi. ꞌMộp ꞌtếng ꞌpắn pết phủ hua ꞌná, ꞌpắn pết ꞌpặp hua seng, pết đi ꞌpắn ải sơi, ꞌpắn pết tê dăng ôi, đê đư đăm ơi. ꞌMộp sung báy đăm khắm sia cốn ꞌnị, ꞌmộp tắm báy đăm kin kéng au. ꞌNa ꞌnưng kéng ꞌpắn ꞌnưng ꞌnị ꞌnế đăm ơi. ꞌPắn ké cả ꞌmo ꞌmướng đê ꞌnớ ꞌnạ, ké nhăng ứt ꞌtiếu ꞌtáng ꞌcọ ꞌtạu. Báu đi ꞌngới pua téng pua ꞌpắn, báu ꞌcọn téng pua háp ꞌnị ꞌnớ, háp lảu ꞌmá é săng ꞌmá é háp mủ ꞌmá é háp pú kéng háp khảu, háp lảu ꞌlẹo háp cáy ꞌmá lảu. ꞌPắn cáy cả au đê ꞌnạ, cáy ứt ꞌtiếu ꞌtáng ꞌnị ꞌló ꞌtạu ơi. Khong phaư tứ ꞌmắn ꞌcọ tứ ꞌmự, phaư khắm ꞌmắn khắm, au lỏ nả ꞌnưng kéng ꞌpan ꞌnưng. Hảư ꞌnhó ꞌpan khảu ꞌmứa ꞌhạ sia cón ꞌpan ꞌnai ꞌngai ꞌmứa ꞌmộp cón ꞌnê lăm ới. ꞌMứa ꞌnọ báu phaư ꞌlế sau phủ đi ꞌchua cáy ꞌmá ꞌlế báu kẻm ꞌmạy ꞌchua ꞌmộ. Báu lăng đi sôm ꞌmự ꞌnhó ꞌchạ sau lăng ꞌmạ lăng nháư ꞌnhó ꞌpan. ꞌNhó ꞌmứa ꞌmộp ꞌcọ lăm ꞌlống ók tin ꞌna ꞌmới ꞌnhắng ꞌmí lăm ꞌlống ta ꞌmăng ꞌmê lăm săn kê ꞌlốn lăng lăm ꞌpá khao ꞌmới ꞌlế sau ꞌpá ꞌchí kéng ꞌto lăm song ꞌnặn chính ꞌnặn táo ꞌnọng ơn. ꞌMê ꞌlướng kiẻo ꞌcốm ꞌmố tê đổ lăm ta ꞌnai ók ꞌnứa chảu ꞌnư chăm chính ꞌnê lăm ꞌmá. Hảư ꞌnị quan ꞌmướng ăn ꞌpan khảu ꞌmứa nải sia cón ꞌnị ꞌpan đé ꞌngai ꞌmứa ꞌmộp. ꞌPan mủ súc ꞌmứa ꞌlạu phỉ ꞌpan cáy đi ꞌmứa ꞌlạu lăm cón ꞌnị ꞌnọ. Lăm ꞌlống ók tin ꞌna lăm ꞌlống ta ꞌmăng ꞌmê lăm tăn kê ꞌlốn lăng. ꞌMứa ꞌmộp nẳng ꞌhạ táng ti lăm têng ꞌlướng sau tin đảy ti têng ꞌlướng lăng ꞌlướng đua. ꞌCọ lăm ꞌlứa ta ꞌcọ quan ꞌhuôn ꞌmê ꞌnáng ơn đé ꞌnọ. Ti quan ꞌnọng ꞌnáng sáng ꞌnọng quan. Hảư ꞌnị ꞌnạ lăm ới ꞌnọ, ăn ꞌpan khảu ꞌmứa đảy ꞌpan đé ꞌngai ꞌmá ꞌmộp đảy ꞌnớ, tốp ꞌlăng chén kháo củ chắng ꞌcoi tứn kin lảu kin ꞌmú, chắng ꞌcoi tứn kin pú kin ꞌmá, ꞌphạ lảu ꞌlẹo chắng ꞌcoi ꞌmứa ꞌnón. Têng cá khảu cất kê ꞌmê cất uông ới lăm ꞌlống ók tin ꞌna ꞌlống ta ꞌmăng ꞌmê ới ꞌnọ tăn kê ꞌlốn lăng. Tin ꞌtố ꞌnặp cắp ꞌpía ꞌlạu kin kê, tin ꞌtố ꞌnê cắp ꞌpía ꞌlạu kin lảu đé ꞌnớ, đảy kin kê ꞌnhá sún quan chảu, đảy kin lảu ꞌnhá sún quan ꞌmướng. Hảư ꞌnị ꞌnạ báu phủ đi ꞌnhó ꞌchạ ꞌmá ꞌmộp sia cón sau lăng mả lăng nháư ꞌnhó ꞌpan ꞌmá ꞌmộp ꞌpan kin đi au ꞌmá ꞌmộp tang chảu ꞌpan khảu ꞌnặm ꞌmá ꞌmộp tang ꞌmo tang ꞌliệng tang ꞌnáng đé ꞌnớ sửa khắm bang ꞌnáng chén ꞌnáng sau. ꞌMá tang ꞌnưa cốn ꞌnưng ꞌmạy ꞌmứa khả cốn ꞌnưng đé ꞌnớ. Khả cốn ꞌnưng ꞌmạy ꞌmứa thái quan cốn ꞌnưng đé ꞌmá ꞌnọ. Nả ꞌnưng kéng ꞌpán ꞌnưng báu đé lăm ới ꞌnọ. ꞌNhá ꞌmộp hảư ꞌnị ꞌnạ cang khoang nháư ꞌmón đi ꞌtan ꞌpiếng. Piếng cong ꞌlan ꞌtáng ꞌluống ꞌtan tưng. ꞌNhá ꞌmộp ꞌmê hế tốc cón ꞌnị dau ꞌmá ꞌmộp ꞌmê hốc khỏi cón ꞌnị. Au ꞌmê phắt bến man ꞌmê phắn bến dưn ꞌnớ. Hảư ꞌnị ꞌnạ ꞌmê ꞌnụ chom phôm ꞌmê ꞌnôm ꞌmê lả đang ꞌnô ꞌnọ chảu ꞌmê. Hế tốc ới, bang hế tốc ꞌmê hốc khỏi. Bang hế hoái ꞌnhá ꞌmến, ꞌmê hế khến ꞌnhá ꞌmắn. ꞌMê phắt đin ổ ạk. Hảư ꞌnị ꞌnạ bang hế tốc hốc khỏi ới, chốp ꞌnưng chắng kéng kháo củ, chắng ꞌcoi tứn kin lảu kin ꞌmú, chắng ꞌcoi tứn kin pú kin ꞌmá ꞌphạ lảu ꞌlẹo ꞌmê hế chắng ꞌcoi ꞌmứa ꞌnón. ꞌMê hế ꞌcoi ꞌlạp ta dú ꞌnhá ꞌnhá sia cón, kẻ sia dú ꞌcoi soi hế ới ꞌnọ. ꞌMê ꞌhụ ꞌmo chảu đen tham đé hế đé ꞌngắm ꞌmo ꞌmướng đen siếng đé ꞌnớ, bang hế tốc hốc khỏi ới, bang hế ꞌcọ phắn ꞌnhá chuông đé ꞌquá, bang hế ꞌcoi puống ꞌnhá ꞌmắn đé ꞌquá, báu tốc đin pên phắn. ꞌMê hế báu tốc ꞌnặm pên hế ꞌsái ꞌlương chắng ꞌquá, ꞌmê hế phắn ꞌnhá chuông bang hế puống ꞌnhá củ đé ꞌquá hế ới. Chốp ꞌnưng kéng kháo củ, chắng ꞌcoi tứn kin lảu kin ꞌmú, đảy kin pú chắng ꞌcoi kin têng ꞌmá ꞌphạ lảu ꞌlẹo chắng ꞌcoi ꞌmứa ꞌnón đé ới. ꞌNhá ꞌmá tắc phạt pên ꞌmo, ꞌnhá ꞌmá tó phó chảu sửa chảu sêm. Hảư ꞌnị ꞌlốn mến chếp ꞌvạy ꞌmê hế chu hên cón ꞌnị chảu sửa kéng ꞌliệng ꞌnáng ꞌnị, ꞌnị ꞌlốn pang sên pang phón ꞌvạy ꞌmê hế chu ꞌhụ sia cón ꞌnớ, hế ꞌnón ꞌcọ ꞌnón ꞌdệt khỏi phắng đé. Chính ꞌto sửa ꞌnị ꞌnị sửa ꞌchọ kê ꞌmê ꞌhướn sửa khắm bang ꞌnáng chén ꞌnáng sau ꞌnị lo. Ê dưn chắng téng ꞌpán khảu ꞌmá ꞌnị đé, ê thảu ê kê chảu sửa ꞌnị chắng téng ꞌpán phún ꞌpán sên ꞌmá ꞌnị lo. Hế ới. Pay pang ꞌnị pang đun ꞌnhắng thả ꞌmo ꞌmướng ꞌnị, pay pang nả pang nắng ꞌnhắng cóng hả son chaư pả nải nả pay lả. Păn cơ ván cả bến pú lăm ꞌhứ cơn đế tảo ới. Ăn ꞌmá ꞌdịa hảư ꞌmá ꞌchơn sai phắt ꞌmá phắt ꞌchơn sai pi ꞌnớ, ꞌchơn sai phắt hảư ꞌhí, ꞌchơn sai pi sai ꞌvươn hảư quảng, ꞌnăng pi máư khay ꞌmứa, tếc tốc ꞌmứa ꞌlôm ꞌlôm, hỏm khốn ꞌmứa ꞌtứ ꞌtứ ꞌnị ꞌnọ. Báu phủ đi soi ꞌmứ ꞌnhó ꞌchạ, sau lăng mả lăng nháư ꞌnhó ꞌpan ꞌmá ꞌnị ꞌnị, ꞌnhó ꞌpan khảu ꞌmứa ha sia cón ꞌnị. ꞌPan đé ꞌngai ꞌmá ꞌmộp, áp ꞌnặm báu cai sia phi, pắt đi báu cai sia lăm, song năng chính ca té ca ꞌnị ꞌnọ. Lăm ơi, đắc cốn té ꞌchua ꞌlan, đắc bản té ꞌchua ꞌnáng ơi. Sửa tu tở kin cái hang phưa, sửa tu ꞌnứa kin mô hang lăm, su đế ꞌnọ. Phú ꞌchưa su ꞌmướng phi hua khao, su máư ao đáo su ꞌmướng phi hua đốn. Pú khon món ꞌnón đin, pú chaư đi ꞌdệt bản, pú chaư ꞌlan chaư thiến ꞌdệt bản kéng ná, chảu pú cáu ꞌnó lơm, đắc cốn té ꞌchua ꞌlan, đắc bản té ꞌchua ꞌnáng sửa lăm ơi. Lăm ꞌcoi khay tu quảng ꞌmáng tu ha khay tu tô tu liếng đé ꞌnớ lăm ơi. Tứn tó nhắc kin ké, tứn tó nhé kin đau. Quan ꞌmướng ăn ꞌpan khảu ꞌmứa lai ꞌpan đé ꞌnga ꞌchí ꞌnhó ꞌmá ꞌmộp đé ꞌnớ lăm ơi. Lăm ꞌmá ꞌnọ, lăm song năng chính ca té ca té ꞌlô lăm ꞌmá, pú lăm pú, quan ꞌpơng quan báo. Lăm ꞌtếng cộp ꞌtếng phuăn ꞌtếng ꞌngán ꞌtếng dảo su đế lăm ơi ꞌnọ. ꞌMo ꞌmướng bản đé song đé song ꞌmứa song sia cón, ꞌnhó bôm ꞌpan ꞌmứa nả sia cón ꞌlô lăm ơi. ꞌPan mù nhắc mù nhói, ꞌchịn mù tốm ꞌi đup, ꞌchịn mù súc ꞌquá cưa. ꞌNhó ꞌmá ꞌmộp ꞌmê sửa tu tở kin cái hang phưa, ꞌmó ꞌmộp sửa tu ꞌnứa kin mô hang lăm. Sửa pú chảu, sửa pú ꞌchưa ꞌmướng phi hua khao su đế lăm đế, sửa áo nao ꞌmướng phi hua đốn. Ha ꞌva é kin su ꞌnhá máư chức gan, é săn ꞌnhá máư chức đen kéng lai, ꞌnhó ꞌpan khảu ꞌmá lai ꞌpan đé ꞌngai ꞌmá ꞌmộp sia cón ꞌlô lăm ơi. Nả ꞌnưng kéng ꞌpan ꞌnưng ꞌmá đé lăm ơi. Báu phủ đi soi ꞌmứ ꞌnhó ꞌchạ ꞌmá é sau lăng mả lăng nháư ꞌnhó ꞌpan ꞌmá đé lăm ơi. Bản đé song đé song ꞌmứa song ꞌnị lăm ơi. Dáng suôn khinh ꞌnhó ꞌmứa su suôn khá, nải ꞌhướn tở té ꞌnhó ꞌmứa su ꞌhướn ꞌnứa. Báu phủ đi ꞌnhó ꞌchạ ꞌmá đé sau lăng mả lăng nháư ꞌcoi ꞌnhó ꞌpan ꞌmá đi ꞌlô lăm ơi. Hay ꞌná lăm a lăm ơi, ꞌnọ lăm ơi. Hú chắc quắc hẳn quắc khai hái ꞌmá đé, khai hẳn khai hẳn ꞌmen, bắt tiên quảng tráng đến bắn pương ꞌmá đi ꞌlô lăm ơi. Hú chắc lăm quan ꞌmướng chắng đính, hú chắc chính quan ꞌmướng chắng ꞌmá đi lăm ơi ꞌnọ. Áp ꞌnặm báu cai sia phi té máư, pắt bi báu cai sia lăm. Báu cai lăm pá ꞌchạ cang kéo, báu cai lăm pá hiêu cang ꞌtáng lăm ơi. Lăm khén pí ꞌnón hiêu su đế, lăm khén hiêu ꞌnón đin. Ăn đé lăm ơi, phô yên lăm đi ꞌnón dắn lai, phô yên lăm tai ꞌnón sia đua, phô yên ăn lăm kiếp quảng con đó ꞌnón đin té đé lăm đé. Lăm ꞌmá lăm ơi, phả tu lăm su tốc lăm dáng ꞌcọ ꞌnị, phả ꞌtáng lăm tốc ꞌpới sơi. ꞌSị ꞌnọi té báu ꞌpó ꞌmọ ꞌchướn lăm ơi, ꞌhướn ꞌnọi lỏ báu ꞌpó ꞌmọ khửn. Khửn ꞌtáng tông đé tông ꞌchí vang ꞌmá ꞌquá, khửn ꞌtáng cang đé khang ꞌchí cóng ꞌmá đé lăm ơi. Ăn ꞌsị ꞌnọi ꞌmọ ꞌmướng báu ꞌchướn, ꞌhướn ꞌnọi quan ꞌmướng báu khửn, quan ꞌmướng dú cang khuống ứn ha, dú cang ꞌtáng ứn hía ꞌmá ꞌnị ꞌlô. So ꞌmứa kéng so ꞌmá ꞌdế lăm pá khao ꞌdế sao pá khính kéng ꞌto lăm sính ca té ca so a so đế chảu téng ꞌnáng so lai. Pú lăm quan ꞌpơng quan báo. A ꞌva khay ꞌnị lăm ơi, hên ꞌnị ꞌnọ, điêu ꞌmứa đế pá quan ꞌmí ꞌhướn, au pá chăn ꞌmí ꞌhướn, chum ꞌhướn ꞌmí chum máư, au quan hương quan báo, ꞌnọng quan hương quan báo, ꞌnọng quan mẳn, ꞌnọng ꞌnáng mẳn ꞌnáng sao. Dẻo ꞌmứa nả ꞌnưng kéng mốt ꞌngớn ꞌnưng đăm ơi. Pú quan thiện quan báo, pú quan siêng quan báo, da ꞌnáng biết ꞌnáng sao. Đăm téng cụp téng cô đăm, pa cha cang kéo đăm, pa dẻo cang ꞌtáng sư đăm ơi. Nó quan ꞌmướng ăn pán khảu ꞌmá lai, pán đé ngay ꞌmá ꞌmộp. Pán cáy súc ꞌnhó ꞌmá đau phỉ sôi, pán cáy đi ꞌnhó ꞌmá đau lắm, đau sính đau lắm, đau lắm đi, đau phỉ, phỉ hủ, phỉ ꞌnghín đau lắm đau. Khay ꞌnị nả ꞌnhắng ꞌdệt ꞌcốn đaư ꞌva báu ꞌhụ, ꞌnhắng ꞌdệt phủ đaư ꞌva báu ꞌnghín, đăm ꞌmá đăm ơi, đăm ta cha cang kéo đăm tai đi ta đau, chăm tai cáu ꞌmá ꞌsướng su đê đăm, khiên ꞌpi ꞌnón hiêu đăm, khiên hiêu ꞌnón đin. Đảy kin đảu chắng ꞌcoi tứn kin ꞌmụ, đảy kin pú chắng ꞌcoi tứn kin ꞌtếng ꞌmá đảy bản, đảy song, đảy song ꞌmứa song, kéo ꞌcắm hạt tang ꞌmụ, kéo ꞌcắm pú tang đảu, ꞌcốn đảy lắm ơi. Hên tai hạt ꞌcắm cỏng pú chom săng, pú ꞌnhăm eo, ꞌmướng pú hảư ꞌmá ꞌnớ, đăm ơi. Pú tốc tỏng đăm ꞌdệt cha ꞌmá sia ꞌcốn, ꞌmá tốc tỏng đăm ꞌdệt cha ꞌván. Đăm cha ón săng ꞌnặm ꞌtan, đăm cha ꞌván săng ꞌnặm phưng, cha nhá sưng sia cáu ꞌmá ꞌsướng săng đê đăm đê nó. Ăn bến chếp pay hên đê đăm ơi, ăn pang sưng tai phón pay đăm ꞌhụ sia ꞌcốn ꞌnị nó, đăm nó. Sửa sóc kê mê ꞌhướn sau đảy, sửa khắm bang ꞌnáng khiên ꞌnáng sao. Ăn ꞌcốn ꞌnhính tốc ꞌtáng đảo, ꞌnhính sao tốc ꞌtáng bản ꞌnị, đảy pên ꞌtơ tốc ꞌtáng đăm, ꞌtáng sính ꞌngớn phua ꞌnị đăm ơi. Báu ê ꞌlốm chắng téng pán ngai, báu ê tai ꞌliệng nắng chắng ꞌhế téng pán khảu ꞌnị ó, đăm ơi, nó chắng ꞌmí ăn pán kin. ꞌMá ꞌmộp, ꞌnhé pên ꞌsịn ꞌmá su ơi, ꞌchái pên ꞌsịn ꞌtẹ ꞌsịn ꞌnhá. Chắng ꞌnhé ꞌchái ꞌnhé ꞌpứng phượng ꞌpứng tốn, ê ꞌtẹ ê phượng. Báu ꞌmá ꞌnọi, pao ꞌmá ꞌnị đê ná. Ngọ ꞌmá nả, khởi khlang, kheng, pá khlang nè. Khay ꞌnị nả đăm, á đăm ơi, nó. ꞌTáng pay lăng ꞌnhắng ꞌchốn ꞌtố sa, pay nả ꞌnhắng ꞌchốn ꞌtố bôm ꞌtếng pán, nả ꞌviạk ꞌnáo ꞌcốn ꞌmướng ꞌhế bản ꞌtáng nó. Hák ꞌchuôn chaư pán ꞌhại ná pá lả, ăn pán khảu ꞌmá lai, pán đé ngai ꞌmá ꞌmộp, ꞌmộp sung ꞌmé đăm, ꞌchu cắm ꞌmộp cắm ꞌmé đăm, ꞌchu kin kéng au sia ꞌcốn ꞌnớ đăm ơ. Ăn ba khay ꞌnị bản lết ꞌnớ, sui pay ꞌvạy ná inh ꞌcốn ꞌnị bản kin pay ꞌvạy ná sa chăm sia sia ꞌcốn. Nả ꞌnưng kéng pán ꞌnưng ꞌmá đê đăm ơi nó. Nhó pay. Phí ꞌlốm ꞌmá ti nả, phí ꞌlốm ná ti quảng ꞌmá đê, phí ꞌlốm bản pả ꞌpướng ꞌlốm ꞌmướng pả ꞌpướng ꞌnớ đăm ơ. ꞌTáng pay phái khua, ꞌtáng pay nỏng pay ná phái sai. Phí ꞌtáng cộp ꞌtáng quay, phí ꞌtáng quay pay ꞌmá ꞌmá đê, phí khoang ꞌnặm khoang bua, nả ꞌnưng kéng pán ꞌnưng, pán pét phủ long ꞌmướng, pán pét khương long ꞌnặm. Khay ꞌnị pán pét đi, ơi ꞌchưa pán pét tiệ dáng ꞌnọi, ăn pán khảu, nhó pán khảu ꞌmá lai, pán đé ngai ꞌmá ꞌmộp, ꞌmộp sung ꞌvạy phí khắm, ꞌmộp cắm ꞌvạy phí kin kéng au. Phí ơi, phí ꞌmướng taư ꞌmướng ꞌnôm ꞌliếng, phí ꞌchưa khảu ꞌchưa khê, phí ꞌchưa khê ꞌchưa ꞌlứm, phí ưm ꞌchưm khay hák, phí pá bản tông chiêng, phí pay mê lo khó bản ꞌhim ná sui. Phí ꞌiếng ꞌiáng ngả ꞌhại, phí quay khen ngả bả ngả ꞌnua, phí đé ꞌhướn báu ꞌmí ꞌhặn, phí ꞌtáng bản báu ꞌmí sau, đé đơ phí đé ꞌhại chom phả, phí ꞌdệt ná chom bản, phí ăn ꞌmá ăn chom cắm, phí piêng phắng nẳng piêng pú su đê. ꞌNặn ꞌnớ ꞌmí ꞌnộc ꞌlung pô sung ꞌmí mốc kiêu phí ơi, ăn pán khảu ꞌmá lai, pán đé ngai ꞌmá ꞌmộp sia ꞌcốn, ăn đé song, đé song ꞌmá song sia ꞌcốn, lo phí lom co hốc, lom cốc co ꞌmạy. Khay ꞌnị cốc co ꞌmạy nháư ꞌmí, phí cốc co ꞌmạy đi ꞌmí, chảu ꞌmí ꞌchua ꞌchu ꞌnị lăm ꞌmá, phí ơi. Phí hák ꞌhọ ꞌcóm ꞌnáo, phí hák cáo ꞌcóm cả, phí hák ꞌmá hák ống son ón su ơi, hák ta ꞌtếng nả ꞌhết ống, phí hák ta ꞌtếng thông ꞌhết cốt, tai ꞌtếng ống ꞌtan khả, tai ꞌtếng ꞌmá khả cống ꞌtan ꞌnhính. Khay ꞌnị ná phí ơi ꞌnọ. Ăn nhó pán quan ꞌmướng, nhó pán khảu ꞌmá lai, pán đé ngai ꞌmá ꞌmộp. ꞌMộp đảu ꞌnhến ꞌmộp ꞌtếng mủ ꞌmá ꞌnị, ꞌmộp ꞌpú ꞌnhến ꞌmộp ꞌtếng ꞌmá ꞌmá ꞌnị, khong pha ꞌtạu ꞌmắn ꞌnôm ꞌmá ꞌmộp chủ ăn phí ơi, ꞌmộp song ꞌhại phí khám, ꞌmộp táng ꞌmạy sổ kin kéng au sia ꞌcốn ꞌnị, ꞌchốp ꞌmắn kéng kháo ꞌcọ, Chắng ꞌchí ôm ꞌpan kin ꞌmá phốc, chắng ꞌchí ꞌnhốp ꞌpan kin ꞌmá ꞌliệng sổ. Khay ꞌnị nả ꞌnhúc ꞌnị kéng ꞌpan ꞌnưng ꞌmột ꞌnưng báu đẳm ơ. ꞌNọ quan ꞌmướng an ꞌpan khảu ꞌmứa ha sia cón, ꞌpan ꞌnị ꞌngai ꞌchí ꞌnhó ꞌmứa ꞌmộp đảy ꞌnớ đẳm ơ. ꞌNhó ꞌmứa ꞌmộp ꞌnớ đẳm, ꞌchóng cốc kin pang đẳm, ꞌchóng cang kin khảu ꞌnớ đẳm ơ. ꞌMạy ꞌlương Kiẻo ꞌcốm ꞌhô đẳm, ꞌpú da ꞌo ꞌnớ chảu ꞌnớ chăm ꞌkính ꞌnớ đẳm a đẳm ơ ꞌnị ꞌnọ. ꞌTươn ꞌchoi ꞌmứ ꞌchốm ꞌchạ sia cón ꞌnị, ꞌtươn ꞌchoi nả khảu ꞌchốm ꞌpan đớn ꞌnớ đẳm ơ ꞌnị ꞌnọ. Bản đảy song đảy song ꞌmứa nả ꞌnị, ꞌnhó bốm ꞌpan ꞌmứa nả, ꞌnhó ꞌmứa pha ꞌtếng tông, ꞌnhó ꞌmứa pông tón nả. Phák quang Kiẻo ꞌhiếu hính đẳm ꞌmá báu đinh quan song ꞌnặn khay tu đảy ꞌnớ, khay tu ắt tu yẻo sắp siẻo su khay tu ꞌhướn ꞌnớ đẳm ơ. ꞌMạy ꞌlương Kiẻo ꞌcốm ꞌhô ꞌnớ đẳm, ꞌpú da ꞌo ꞌnớ chảu ꞌnớ chăm ꞌkính ơi, khay tu quảng ꞌmướng tu ha ê. Quan ꞌmướng ꞌmá ꞌcọ ha ꞌmí lảu ꞌtẹ, quan ꞌmướng tảu ꞌhọt lảu ꞌmí lảu kéng mủ ꞌmá ꞌnị ꞌnớ đẳm ơ. Au ꞌnặm săng ꞌnhá ꞌmáu ꞌmá, ꞌsịn khá săng ꞌnặm sung ꞌnhá ꞌhó, ꞌpan kin ꞌnị ꞌkhía ꞌláo ꞌcọ ha au tảu, ꞌchương cắp khỏi ta ꞌváng ꞌcọ ha au ꞌmá ꞌnị ꞌló. Chắng ꞌhiạk bản đảy song đảy song ꞌmứa song ꞌnị ꞌló, ꞌnhó bốm ꞌpan ꞌmứa nả. ꞌNhó ꞌmứa pha ꞌtếng tông, ꞌnhó ꞌmứa pông tón nả, sia cón ꞌnị ꞌhọt ꞌtươn ꞌnặm ꞌmá đón pông ꞌpan. ꞌNặm pa khao sáo pa khính su đé, ꞌnặm song ꞌnặm sính. Ăn cá té cá su đé, ꞌmạy ꞌlương Kiẻo ꞌcốm ꞌhô té đé đẳm ơ. ꞌNặm ꞌpú da ꞌo ꞌnớ chảu ꞌnớ chăm ꞌkính, ꞌpú đẳm a ꞌnọ, ꞌpú quan ꞌpơng quan báu. ꞌMá ꞌhụ ꞌmá lỏn lăng đé, ꞌmá chang ꞌmá lỏn dảo lỏn ꞌhướn su đé, lỏn ké ꞌhướn ꞌmá lăng, lỏn ké ꞌtáng ꞌmá tu, lỏn đi chắng ꞌmạy, lỏn nảy chắng ꞌmá ꞌnị ꞌló đẳm a. ꞌMá ꞌchư ê kin ké ꞌhướn đẳm chắng tảu ꞌcọ đảy, ꞌmá ꞌchư ê kin đaư ꞌhướn đẳm ꞌhướn sính chắng ꞌmá ꞌcọ đảy đẳm ơi. ꞌChớ ꞌmí ꞌnhá ꞌmú ké ꞌpú tảu, ꞌchớ ꞌmí ꞌnhá ꞌmú đaư chắng ꞌmá ꞌnị ꞌló. Khay ꞌnị nả đẳm a đẳm ơi, an ꞌpan khảu ꞌmứa ꞌngai ꞌpan ꞌnị ꞌngai ꞌmá ꞌmộp khay súc ꞌnhó ꞌmá đaư phi khay đi ꞌnhó ꞌmá đaư đẳm đaư sính sia cón. Đaư đẳm hảư đẳm đi đaư phi ꞌvạy phi u phi ꞌnghín cón ꞌnị, 30 đẳm ꞌmướn cốp, 60 đẳm ꞌmướn ꞌcú, đẳm ꞌpú ꞌchưa ꞌchư ꞌmá su a, đẳm ꞌpú da lai ꞌcốn ơ. ꞌTếng cá thảu cất ké su đé, mê cất đuống su đé, cất ꞌmướng bôn ꞌmọ a su đé, cất ꞌmướng pha ꞌmướng ꞌmó tắc ꞌtốn ơi, cất ưởi cất í su a, cất pi cất ꞌnọng su a, cất sí ꞌnọm ꞌmăng nả su đé, cất thả ꞌnọm ꞌmăng đắng su ơi, cất ꞌcọ ꞌmom báu hên su đé, cất hô đen báu hôm su đé, thên báu đa su báu chắng pha báu sắng su ơi ꞌcốn. Ăn ꞌcọ đa ꞌcọ đơi ꞌcọ đa ꞌnọ, ꞌmê ung cảu ꞌpắn pi su ơi, ꞌmê cất cảu ꞌpắn ta su đé, cất cả cắm nhúc khong ꞌnặm khai ꞌcọ đơi. Quan ꞌmướng ꞌnhó ꞌpan khảu ꞌmá lai ꞌpan ꞌnị ꞌngai ꞌmá ꞌmộp su cón ꞌló đẳm a. ꞌMắn đảy song đảy song ꞌmứa song ꞌnị đẳm ơi. Ăn ꞌtáng nắc ꞌmo ꞌmướng chăn pua ꞌpháy, ꞌtáng cai chăn pua ꞌmo đé ꞌnớ. Hảư cảu cá ꞌmá ꞌnị, ꞌmá cảu căng ꞌmá ꞌnị, ꞌnị nắng cảu băng cảu dươn, ꞌtón ꞌmú ꞌmắn, săn ꞌmo đít ꞌmo ꞌvến ꞌmá ꞌnị, ꞌnị đẳm đé. Sốp ꞌmướng kéng kháo ꞌcọ ꞌcoi pắt kin đíp ꞌmứa ꞌvạy sia kéng, ꞌcoi pắt kin đeng au ꞌmứa ꞌvạy sia ꞌmo đé ꞌnớ. ꞌTếng cá phết phủ ꞌlống ꞌmướng phết cương ꞌnặm. ꞌPắn phết đít tu ơi ꞌsưới, ꞌpắn phết tưới tu lăng ơi đẳm ơi. Ăn ꞌnị phết tôm đi phết kéng. Phết tôm đeng ꞌhế tôm ꞌhế ꞌchí đé ꞌnớ. ꞌChí tôm ꞌdứa dản ꞌto đẳm su báu đảy kin đeng. ꞌChí kéng ꞌdứa dản ꞌto đẳm báu đảy kin ꞌlượt đé ꞌnớ đẳm ꞌnớ. ꞌChớ kin tôm ꞌcoi ꞌmứa tôm ꞌchí ꞌchí ꞌnọ. ꞌChớ kin ꞌchí đẳm ꞌcoi ꞌmứa ꞌchí hom ꞌhuối ꞌnớ đẳm ꞌnớ. ꞌChớ ꞌmó ꞌcoi a, ꞌchớ ꞌcoi a phốt ꞌchí san. ꞌChớ ꞌmó ꞌcoi a ꞌmá lan tôm kin đé. Chốp ꞌmướng kéng kháo ꞌcọ ꞌnớ đẳm ơi, ꞌmê ꞌcoi chứn ꞌchoi đua, ꞌmê ꞌchua ꞌcoi chứn ꞌchoi đua đé ꞌnớ đẳm ơi. ꞌNhó ꞌmá su ꞌmê ꞌmá ꞌchoi đua, ꞌmê ꞌchua su ꞌmá ꞌchoi ꞌmo. Pên sam pú ꞌcoi au hák au lông đi sau, ꞌmá ꞌcọ ꞌlẹo ꞌcoi au ꞌmá đi tua. Hảư ꞌnị ꞌna đẳm ới, au ꞌmá đi ꞌnọ. Kin đíp ꞌmá ꞌvạy sia kéng, kin đeng au ꞌmá pắt ꞌmá ꞌvạy sia ꞌmo đi ꞌnớ, ꞌcoi hôm ꞌvạy óm ꞌtôm, pốc ꞌvạy óm ꞌtôm sia cón. ꞌNhá hảư ꞌma tin tăm đông ꞌteo đi, ꞌnhá hảư ꞌméo tin phơi đón khảm, ꞌmá túp ꞌnhá lỏn kin hák, ꞌmá táp ꞌchu ꞌnhá lỏn kin cón, ꞌmá ꞌchu ꞌluống ꞌchu au tang ꞌnguốm ꞌvạy. ꞌMá ꞌchu ꞌnọi au tang ꞌnguốm hua đi ꞌnớ, đẳm ới ꞌnọ. Hảư ꞌnị ꞌna đẳm ới. ꞌNa ꞌviạk đong chắng ꞌmá ꞌchốn pay khỏi cón đi ꞌtạu đi, ꞌna ꞌviạk ꞌnọi ꞌmá ꞌchốn pay ꞌmứ ꞌháu đi, ꞌviạk ꞌchớ tin ꞌtẹ ꞌmứ ꞌhế đi ꞌo. Dẻo ꞌnọi ꞌháu ꞌcọ ꞌnhắng ꞌhế ꞌchốn mỏn ꞌcọ chốn tai păn hả ꞌna pay đa cón đi hả đẳm ꞌmá. Păn ꞌcơ ꞌván cả ꞌvến ꞌpụ đẳm ꞌhứ cón đi. Hảư ꞌnị ꞌnị đẳm ới, ꞌvạy đếc ꞌmá khảu khỏi cón đi ꞌtạu đi, ꞌvạy khỏi ꞌmá ꞌtếng ꞌvạy khỏi ꞌtếng khảu cák ꞌnị ꞌnớ. ꞌNa ꞌmá túp đón kin hák, ꞌna ꞌmá ta đón kin cón đi. ꞌNa hôm păn ꞌmá ꞌvạy sia cón ꞌnớ, hôm ꞌvạy óm ꞌtôm, pốc ꞌvạy óm ꞌtôm sia cón đi đẳm ới. Sụp pay ꞌvạy ꞌna ꞌhịn, ꞌchịn pay ꞌvạy ꞌna sa chăm sia sia cón ꞌnọ. Đẳm ới, ꞌtếng ꞌchạu sia, ꞌtếng ꞌliệng ꞌna ới sia, thẳng ꞌnáng sính ca té ca sia, sia kê ꞌmẹ ꞌhướn sia, khắm ꞌváng ꞌnáng ꞌchén ꞌnáng sau. Kê sia ꞌmá hảư ꞌmo ꞌmướng ꞌháu ꞌvạy đi, ꞌviạk đảy ꞌmá hảư ꞌmo khắm đi ꞌnớ, ꞌviạk ta chảu ꞌmo pắt, ꞌviạk ta khắt ta khỉn, ꞌmo ꞌkeng ꞌmo ꞌkeng đảy dú ꞌngai ꞌnón ꞌnai, ꞌmo pay đảy dú dên ꞌnón dên ꞌnọ. ꞌViạk đảy pay ꞌtếng ꞌcoi chết thưa dên sia sảy, ꞌvến ꞌnớ sảy sia hảư ꞌmướng ꞌnhá tắc ꞌnhá ꞌtố, ꞌnhá tắc phạ pên ꞌnọ, ꞌnhá ꞌtố phạ chảu sia chảu sên. Ăn păn khảu ꞌmá đảy păn đảy ꞌngai au ꞌhụ đảy phi ới. Hảư ꞌnị ꞌna cón ꞌmướng ới, cón ꞌmướng ới, ꞌvạu phả đi ꞌnhó ꞌchạ sau lăng ꞌmá, ꞌnhắng ꞌnhó păn au đi ꞌnọ, ꞌvạu đi ꞌtếng pua păn ꞌva quan pua ꞌva chom khom. Khả au cón ꞌcoi au cón chăm khắm đi ꞌnớ, khả khong phư chứ ꞌmắn chăm khong phư sia chăm nắm au đảy. Hảư ꞌnị ꞌna ꞌtạu ới ꞌnọ. ꞌNa ꞌviạk ꞌtạu cón ꞌmướng ꞌnị ꞌváng ꞌtăng pay ꞌna au hẳn ꞌhế đeo đi ꞌnớ, ꞌchí ꞌngoai ꞌna pay pá ꞌlóm a đi, ꞌchí khong ta pay pá ꞌlóm đảy ꞌlóm í sia cón. Kin ꞌchế đi ꞌcoi kin nắm chên, kin ꞌmá ꞌtoi ꞌcoi ên nắm cai. Hảư ꞌnị ꞌna ꞌtạu a ꞌnọ. Kin nắm đảy khai sia đi ꞌtạu đi, kin nắm pê pê khai sia thôi, ꞌlẹo khai thôi, kin ꞌnhá ꞌlẹo khai chén kin đi, kin ꞌchế ꞌnhá căm khôm ꞌpú chom săng sia cón ꞌnớ ꞌtạu a. Đảy kin ꞌpú ꞌtong ꞌpo ꞌtạu ꞌdệt ꞌchạ ꞌmá, ꞌtố ꞌtong ꞌpo ꞌtạu ꞌdệt ꞌchạ ꞌván cón đảy ꞌchạ ón săng nắm tam ꞌchạ ꞌván săng nắm phư ꞌtạu ꞌcọ ꞌván ꞌcọ đôm ꞌtạu ꞌcốn ꞌmướng ꞌcốn ꞌmướng ꞌcọ ꞌnhá ꞌnớ ꞌtạu ꞌlụk ꞌcốn ꞌpộ ới. ꞌNhắng kin ꞌnhắng 12 cón ꞌnớ, ꞌnhắng kin ꞌnhắng kin tiên nắm cốm sia cón, óm sỏn kin tiên cô tiên ꞌlụy sia cón ới. ꞌVa săng khong ꞌdọ ꞌva ꞌlẹo khong hom ꞌnặn ơ, ꞌva săng khong ꞌva săng păn ꞌcốn chong ꞌnáng ꞌmướng chảu sia ꞌva đắc ꞌmí dú ꞌmí thăn. Khát hák ꞌvạy ꞌluống chắp ꞌtó đắc ꞌvạy ꞌluống ꞌnón, khát cón ꞌvạy ꞌluống ꞌlụy sia cón ꞌnặn ơ. ꞌChạ kin khảu hák au khảu ꞌvạy ꞌcưa, ꞌluống kin ꞌcưa au ꞌcưa ꞌvạy ói, khảu cá ꞌtếng ꞌvạy ꞌcưa ꞌnộc, khảu cốc ꞌtếng ꞌvạy ꞌcưa ꞌluống, khảu ꞌluống ꞌtếng au ꞌvạy ꞌcưa chang ꞌcưa ꞌmá hák. Chang ꞌmá ꞌlẹo ꞌtếng kin khảu cá kin sau ꞌluống đa tô ꞌtếng kin khảu khảu ꞌnáng sôm. Ăn ꞌluống ꞌmí hon ꞌluống chếp, ꞌluống ꞌmí đip ꞌluống sia ꞌnặn ơ, ꞌluống hon ꞌlính hon đa chếp khảu ꞌmú, ꞌluống chếp ꞌluống sia khảu hon đen. ꞌLuống ꞌcoi khảu hon sắn, ꞌluống sia khảu hon phăn đi ꞌlế, ta ꞌluống đăm ꞌluống đe cón ꞌmướng sốp pay ꞌtáng chaư. Kin hảư ꞌpi ꞌluống cả, kin hảư nả ꞌluống đeng, ꞌluống ꞌmí ꞌhéng ꞌluống đen ꞌchạ ꞌpi ꞌnặn ơ. ꞌLuống kin đe ꞌluống cả, ꞌluống kin nả ꞌluống đeng. Kin quan kin kin quan chắng sửng chắng nháư ꞌnớ ꞌpo ꞌtạu ꞌnớ. ꞌNgoai nả pá đom a sia cón ꞌnặn ꞌnớ, khong ta pá đom đom í, sa thú, sa thú, sa thú, sa thú. ꞌNhắng sên pu sên bang ꞌlống, ꞌnhắng sên hỏm sên dáng ꞌlống bang sia cón ꞌnớ, ꞌva ꞌváng dản ꞌto quan mỏng báu ỏng, dản ꞌto quan piu đảy, quan piu khảu ꞌnhắng đóm ꞌmá dák đảy. Quan phaư khảu khua pha ꞌmướng ꞌtan đu ken mết căm pú khắm sên chắng đảy. Chảu khua hảư ꞌchí dom đu lai. Thung, tả sặc ỏng ꞌmếng bê tả ꞌchẹ ỏng ꞌngáu ꞌngáu phải đu đen ơ. Au sia kéng đen ꞌnáng, sia sa ꞌnáng sính ꞌnga, sia pay khao sắp pay sính kéng ꞌto sia ꞌnáng sính ca ꞌtẹ ca sắp thó ꞌpo ꞌvắn ꞌmướng ꞌvắn sau. ꞌVạy ꞌlốm chắng téng ꞌpắn ꞌngai, ꞌvạy ta ꞌchớ chắng téng ꞌpắn khảu ꞌnị ꞌnớ, chắng ꞌmí ꞌpắn kin đát ꞌtếng cảu, chắng ꞌmí ꞌpắn khảu đát ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo, sa thu, sa thu, sa thu, sa thu. ꞌNhắng, ꞌcọ ꞌnhắng nả.